شعب السلفاكير بقتلوا بعد شوية. شعب السلفاكير مع بت بتاعه أدوت بقتلوا بعد شوية. شعب الحطب نار، حطب نار بتاع سلفاكير كل سنة. سلفاكير رفض سلام، ما داير سلام. سجن الناس بتاع سلام بتاع أعالي النيل كله. باقين قاعدين في جوبا الليلة بس عشان يقول أمشي أقتل أخوك. باقي اللي ما سجنوا، القاعد في جوبا ده ناس بتاع أعالي النيل. أومن قاعدين برا عشان يقولوا له أمشي شاكل مع أخوك. شكل الفي، شكل كبير بين حكومة وناس البنادوا SPLA-IO. وشكل ده ماشي بطال لحكومة. So حكومة بيجي ليكم، انتم شعب بتاع أعالي النيل. حكومة ما بمشي استوائية. حكومة ما بمشي بحر الغزال. حكومة always بيجي ليكم. شيل سلاح. أمشي شاكل أخوك. شكل ده بشاكلوا في أعالي النيل. ماما البموت، ده ماما بتاع أعالي النيل. جنا البموت، ده جنا بتاع أعالي النيل. بقر البموت، ده بقر بتاع أعالي النيل. أراضي البحرقوا ده، ده أراضي بتاع أعالي النيل. ولو شكل انتهى، when we'll shop around, when we'll look around، وكن نشوف هل نحنا قاعدين في جنوب ولا نحنا قاعدين في دولة تانية، we will find out in hard way نحنا ما قاعدين في جنوب، لأنه بلد بتاعنا كله ده طين. بنات بتاعنا ياو ده في Egypt شغالين شغل بتاع خداديم، شغل بتاع خدام. أجمل بنات، well educated، من بنات بتاع بحر الغزال، من بنات بتاع استوائية. أومن عندهم شهادات كبار، شهادات في مستشفى، شهادات في department بتاع any education. أومن ياو شغالين في يد تا مصريين. قاعد أبجي جبادهم بسكت عشان ما يطردوا. ليه؟ لأنه قروش قاعد أعملوا ده، ده ياو قروش البمسك ماما في جوبا في بيت. ياو قاعد أجر به بيت. لأنه جنوب السودان ما ودا لنا أي حاجة غير موت. جنرالات البجي بقتل في ناس بتاع أعالي النيل، ده ولاد بتاع أعالي النيل. ده ولاد بتاع أعالي النيل. ده ولاد بتاع أعالي النيل، ما ولاد بتاع بحر الغزال، ما ولاد بتاع استوائية. ده ولاد بتاع أعالي النيل. لحدي متين نحنا بقتل بعضنا بكلام سلفاكير مع بت بتاعه؟ في بيت بتاع سلفاكير، مرتبة القاعد في بيت ده كله مليان بقروش، قروش بتاعكم. أدوت بت بتاع سلفاكير لا بي كينيا، يوغندا، South Africa، قاعد يلعب فيلا. وانتم في أعالي النيل القاعد يصدموا ده. مرة قاعد يموت في مستشفى كده بدون أي حاجة. تلاتة ولايات بتاعنا كله UN ياو قاعد فيه. Thank God there is a UN. Thank God there is a UN عشان يدي حماية لمواطن. في بور في UNMISS، في ملكال في UNMISS، في بنتيو في UNMISS. في سكة بقوم من جوبا، highway من جوبا لبحر الغزال. ما عندنا سكة بقوم من ملوط لرنك، ما في. يال بتاع أفدانق القاعد أحفروا زيت ده، يال قاعد ولدوا deform. جنا قاعد ولدوا بدون كراع. يال بتاع بانرو زي ده، يال بتاع بنتيو زي ده. أجمل مال في الجنوب ده مال بتاعنا. مال الغني، the richest، ما في resource ما عندنا. عندنا حيوان، عندنا موية، عندنا سمك، عندنا قش. أراضي بتاعنا ما عنده جبل، لو في جبل تلاتة جبل. عندنا أراضي زراعية، عندنا زيت، عندنا دهب، عندنا صمغ البنادوا صمغ عرب. ما في حاجة ما عندنا. لكن الليلة نحن ياو مساكين في جنوب، كلام سلاح بتاع سلفاكير. كلام سلاح بتاع سلفاكير مع بت بتاعه ده. كلام سلاح بتاع سلفاكير الليلة نحن ياو مساكين. يا أخوانا، enough is enough. انتم شعب بتاع أعالي النيل، ما تدخل في مشاكل الفي ده. مشاكل الفي ده، دينكا بتاع بور، لو ده توج، لو ده بور، ما تدخل في شكل ده. لو ده مورلي، ما تدخل في شكل ده. لو ده جي، ما تدخل في شكل ده. لو ده أنيواك، ما تدخل في شكل ده. لو ده شلك، ما تدخل في شكل ده. لو ده نوير، ما تدخل في شكل ده. لو ده كوما، لو ده مابان، ما تدخل في شكل ده. شكل ده يسيبوا لسلفاكير. سلفاكير يشيلوا برا، يشيلوا برا. سلفاكير يقتلوا، يقتلوا. سلفاكير يسجنوا، يسجنوا، ده ما شغل بتاعنا. We should mind our business this time around. ما يصدموا ناس تاني. الليلة ده، ياو ديل، يال صغارين ديل بمسكوا بكشة في أعالي النيل. بمسكوا في كشة في جوبا، يال تا أعالي النيل. الليلة ده، أومن جا برا بفكرة تاني. دينكا بحر الغزال ده، مع دوني كير، مع سلفاكير. That's جوبا بقى مليان مجرمين. Wa mujrimin de bamsuku be kasha de kulu de awalad ta Ala Nil. Awalad ta Ala Nil, ma banat ta Ala Nil. Al UN galu ma al constitution bata UN ta Geneva Convention. Gal, jena umur batau 15 ma bi jinidu fi jesh. Jena umur batau 14 ma bi jinidu fi jesh. Jena umur batau 16 ma bi jinidu fi jesh. Gaid jinidu alele be guwa. Gaid jinidu be guwa yal ta Ala Nil. Bamsuku fi gidam bata nas batana fi Juba kede. Lanu indana nas besit minna. Hukuma ta Kiir ma Adut wada lom buyut. Indu bet, indu karaba. Da Adut ma Kiir yau gaid dafa karaba de. So lo gal la, karaba de baktau. Nas de fi gabel batana ta Ala Nil kulu, tisa gabel. Afrad besit. Ala Nil de kulu gaid fi UNMISS. Ya kwana, Rabbuna gal nas al basma kalam, God be with them. Rabbuna gal nas al basma kalam, I will be with you. And I will solve your problem. Lakin zol ma basma, rasu gawi ze ajar, bamut. This is what will happen lo itum kalif kalam ana gaid gulu de. That is stay away from mushakil ta Salva Kiir de. Bahr el Ghazal indu yal ketir, kalu umon ijib yal batam. Denga fi Bahr el Ghazal de yau akbar Denga. Uman indum yal ketir. Shakal ta 91 katal Denga Bor, de shab ta Ala Nil. Shakal bata 84 katal Nuer bata Gaajak, Nuer bata Gaajok, Nuer bata Gaajak, de shab ta Ala Nil. Shakal bata 2013 katal Nuer, de shab ta Ala Nil. Katal Denga, katal Shuluk, katal Maban, katal Komo, de shab ta Ala Nil. Shakal bata 2016 fi Juba, dog fight, katal awalad bata Ala Nil. Shakal bata 2025 katal Ala Nil. Ya kwana, anina balam miten? When will we wake up? De ya mushkila kalena hukuma ta Sudan, be kalam Adut ma father batau. Kalam Adut ma Kiir. De ya mushkila Abel Alier mashi gaba. De ya mushkila John Garang mashi gaba. De ya mushkila Alfred Akuoch mashi gaba. De ya mushkila Daniel Shuok Wen Ayik mashi gaba. De ya mushkila Both Diu mashi gaba ma Samuel Gai Tut. Akid not. Kede Salva Kiir de i shakal shakal batau ma yal batau. Anina ma bi shakal fi Ala Nil always for nothing. Lo ita shaf alel de, nas al gaid fi Kakuma de min 92, de nas bata Ala Nil. De nas bata Ala Nil. Ma fi gabila min Ala Nil ma fi fi Kakuma. Nas al malian fi Uganda alel de shab ta Ala Nil. Nas al malian fi Abash alel de, ana shufta arbat. Gaid ralu, gaid ralu lajin min Asosa le Gambela, min Gambela le Penyudo. De nas ta Ala Nil. Al malian arba kemat, al wotel kede, Penyudo, Bongo, Asosa, Dima, malian fi Abash de, de kulu nas bata Ala Nil. Tayar al gaid darab alel ma gaid darab shab bata Bahr el Ghazal. Ma gaid darab shab bata Istiwaiya. Ita mumkin tagul de Nuer yau gaid darabu. Lakin de Nuer de shab bata Ala Nil. Nuer de shab bata Ala Nil. Ita ma shufta tayar yom wahid gaid darab fi shab bata Bahr el Ghazal. Ita ma gaid shuf hasa silah rafau fok be kalam shakal dak fi Bahr el Ghazal. Wa rais jai minum. Uman ya nas indu kursi dak. Lakin video gaid wuriu de, video ta awalad ta Shuluk. Min Bahr el Ghazal lahadi Pangak. Wa Nuer. Ashan yamshu yisadamu. Ashan yamshu yisadamu. Wa yal del, umon gaadin fi dakal shual. Umon ma bugul la, lan umon mashin bi aja bi nadu talimat. Ana askari. Ita gaad fi mahal ta jesh da, ita lo aja ita ma deru, ita ma bagdar kalam. Lanu lo kalamta badarabu, lo taskut baktulu. So anina shab ta Ala Nil, we must speak for them. Kede giadat betana ma yaktul iyal betana tani. Kede giadat betana de ma yisdam nas. Lo fi salam fi Bahr el Ghazal, wa nas ma gaid shakal fi Bahr el Ghazal, wa nas ma gaid shakal fi Juba, le nas gaid shakal fi Ala Nil? Giadat betana de, al masik jesh de kede wagafum. Naji namal izaj fi gidam alam kulu. Lanu giadat del umon bikun fi sijin fi mustakbal. Lo umon shal iyal de, sadamu be kalam farig, fi mustakbal UN bi shil umon fi sijin. Fi mustakbal umon kulu bikun fi sijin. Aja anina bi amulu hasa, naji bara anina shab ta Ala Nil to reject this war. That's shakal bita SPLA-IO ma idakal fiu tani. Shakal bita SPLA-IO ma hukuma ma idakal fiu tani shab ta Ala Nil. Lanu anina yau mashi namut kede. Da anina yau mashi namut. De Dinka Bor yau mashi yamut. De Dinka Twic, de Anyuak, de Murle, de Shilluk, de Maban, de Komo, de Shollo, de Nuer. Aja de ma bi lag Salva Kiir. Bahr el Ghazal lasa gaid alab lungara everywhere. Lo Bahr el Ghazal indu niya le shakal, umon ma derin salam. Kede umon imshi shakal shakal bitaum. Lo umon ma bigder shakal, kede umon islim kursi de le SPLA-IO. SPLA-IO de shab ta Junub Sudan. Lo umon ma bigder shakal, umon islim kursi de le SPLA-IO, kede SPLA-IO ijarabu. De ma mushkila betana, mushkila betana de kede ma iguju nas tani. Kede ma iguju nas tani, shakal de min ma bada fi Bilpam, fi wokit ta Akwon Atem, wokit Akwon Atem Dinkawi, Borawi. Samuel Gai Tut, Nuerawi, min Lou. Bol Ku, Shulkawi. Ja John Garang. Talata de min Aali Nil kulu. Samuel Gai Tut, Bol Ku, Akwon Atem. Ja John Garang. U fi zol bana Alfred Akwach. Umon shakal biraum. Nas bita Aali Nil. Katalu nas betana zatu indu hudud ma Habash. This is what will happen if ita zol bi kalib da de. Ita zol bi asma kalam giyada del, gal nas mashin shakal ma SPLA-IO da de, u ita bi shil silah ita bi Aali Nil da de. SPLA-IO ita mal umon bi sib shakal ta Salva Kiir. Umon bi galib rasak, umon bi galib rusum lekum. Umak ma bi sibu. Bi shil umak, barak bi yudek, bi shil beger bitak. Kalam bitai de ma kedib, utum bi arfin kwes fi 2013, 91. Kalam ana gaid kalam de, de kalam something you living de, utum bi arfin tamam. Zol bi kalib kalam de gal mashi shakal ma SPLA-IO. SPLA-IO ita mal bi sib shakal ta Salva Kiir madud. U bi galib nafsu lek, bi galib rasu lek, ita zol gaid amal tashwish de, lanu de tashwish. Lo de gabila, gabila bita de bi inta. Be silah ita bi shab fi yad bitak de, silah de bi kun kasara sakit. Silah de bi kun sakit, bi kun de gash. Silah ita gaid amal izaj bew de. Baad shuwa ita bi shufu ka ze gash fi yadek. Lo anina Shuluk, be silah al barfau da de. Indena aktar min 300 iyal betana shalu be silah de. Ladi yom al-lela ma rajau. Kalam de le gabila betai. Aktar min 300 iyal betana shalu fi gidam silah de. U de ma Nuer kulu yau ja. De Nuer besit bas yau ja. Fi Nuer lisa mashi mana. Mabor Dhol mashi mana. Gaid saad anina bi shakal. Just imagine lo de Nuer kulu yau kan ja. Ma kan bamsuku be. Ata ras bitakum mishi Juba. Ras bitakum mishi Juba, dat ras bitakum kan deru shilu. U de ma Nuer kulu. Dor de bi kun de Nuer kulu. Nuer lama fi mahal wahid. Dor de bi kun de Nuer kulu. Silah al mashi makum de, de kasara silah sakit. Ita zol bi jarab kalam de. Kalam King gal yom da kan ras bitau kan deru shilu. Dor de ma bi shilu ras King. Lakin ras de bi shilu kulu. Ras iyal bitakum de bi shilu. Lanu utum nas bita tarada. Nas de mashi shakal ma hadu bitaum. Utum de tarfa silah, utum mashi de shakal mau. U iyal Dinka mafi. U iyal Dinka al gaid amal izaj kalam shakal mafi. Lo de Dinka Padang mafi. Lo de Dinka Bahr el Ghazal mafi. Lo de Dinka Bor mafi. While we speaking now, 70,000 min Dinka Bor jara kala Bor town fadi. While we speaking now, Dinka Ngok Lual Yak le kan gaid amal izaj kalam shakal de, Ngok Lual Yak, Abang, Adang, Gel Achel, Bailet kulu fadi. Nas ja fi mal fi Faromi fi Malakal. Lanu umon bi shuf Faromi, Faromi de, de ya atab nar bitam. Badal umon yagod fi aradi bitam, umon ishakal fi mal dak, umon ja fi jamb Faromi. Ashan shakal de yakun shakal ta Shuluk u Nuer. While we speaking now, nas bita Mulut, al kushum bitam gawi de, Dinka Dingchol. Umon jara fi mal fi hukuma. Buyut fadal fadi. Lakin di Shuluk yo barfa silah. Agwalek weye, Agwalek weye. Agwalek de muj kan fi yom da wokit shalu yal bitakum. U de ma Nuer kulu yo ja. Dor de, de Nuer kulu yo lama. De Nuer kulu yo lama. Just kel shakal bita 2022, al wasal bi Fashoda. Atef, lo kan mafi Atef bi yom dak, Atef lo kan mafi. Aja de kan bikun batal ziyada. Atef kala shukul bitau. U ja jab zakira u jab ayi aja shan saad Shuluk. Atef kan baskut. Atef asa ma gad kalam kalam ta shakal de. Atef ma gad kalam kulu kulu. Atef ma gad kalam lanu barif batal bitau de shunu. Batal bitau de shunu. Shakal bidun maana. Dabaw yal ta Shuluk. Al shalu de, al ma katalu de, de wo yo bi gasan. Lakin katalu yal be nuswan, be hajjazin. Anona Shuluk de nishuf kalam de tani. Anona bi shakal ma Nuer le tani, wa aradi bitana mafi Nuer? Mafi Nuer fi Tunja. Mafi Nuer fi aradi bitana. Anona mashi nishakal ma Nuer bi kalam shunu? For what? Fikir fi kalam de, di Shuluk de. Al shal silah fi yad bitau de. Lo ita Faromi. Lo ita Olony. Lo ita jesh de kulu. Ita mashi te shakal ma Nuer bi kalam shunu? Lo de kalam salam, salam bitak ma nafasu. Lo de kalam aradi bitak, aradi bitak ma rajau. Shuluk lisa gad fi UNMISS. Kede gul le Shuluk. Kede Olony yiji bara bukra. Olony yiji bara. I'm challenging my leader, Olony, whom I love dearly. Zol ana bi hibu bi gilib bitai kulu. Lakin I'm challenging you. Olony, tal bara bukra. Kede kalam ma Shuluk. Shuluk mashi shakal shakal de bi kalam shunu? Lazim bikun fi sabab. Lazim bikun fi sabab. Tal gul le Shuluk fi gidam alam kulu. Shuluk will be involved fi shakal de bi kalam shunu? Shuluk gad fi UNMISS. Ma indak maktab fi Malakal. Ma indak maktab fi Juba. Ma indak mahiya. Jej bitak mashi bidun shurabat. Mashi bidun jizma. Wala al jej bita Salva Kiir da, Bahr el Ghazal, indu mahiya. So Olony, tal bara, kede gul le Shuluk. Tal bara, tabga rajil. Ma tadus nafsak. Lanu Shuluk ma bimut dor tani. Tal, ma tadus nafsak. Tal kalam, kalam, kush fi gidam kamera. U gul le Shuluk, ita mashi tishakal shakal de bi kalam shunu? Rabbuna gal nas basma, nas basma hajat nas ze, God will bless them. Lakin zol rasu gawi de, haymut de kilif. Shakal de mafi ayi haja, de batal. De ma shakal bita kul ma yom de. Asa anona gad kalam de, Juba, Juba taban, nas ma gad dor fi Juba. Ayi zol gad fi mal bitau. Ayi zol gad fi mal bitau. While we speaking now, fi Bentiu, UN amulu deploy gardanosh bita UN. Lanu shakal biga batal. Hukuma ma bigdar shakal da. Dibaba ta UN jabu bara. Lo shakal de fi Malakal de, dibaba ta UN da bi garran Malakal. Lanu de musuliya ta UN. Ita Shuluk tagod fi hosh ta UN. Lo katalu fi hosh ta UN, UN bi salu. Ita ma gad fi idara ta Olony. Ita gad fi idara ta UN. Ita ma gad fi idara ta King. Ita gad fi idara ta UN. Jej al gad fi mal da, de mal ta UN. De fi musuliya ta UN. Lo katalu ita fi mal da, UN bi salu. Anona de bi sal, alam kulu bi sal UN. Lakin lo ita yom mashi tala fi UN, ita gad talab lungara ma Paromi, ma jej de kulu, gal ita mashi tishakal ma Nuer. Lo katalu ita, UN ma bi salu. Lanu sabab ita gad fi UN de, jej jabu, u shunu kulu, garranu mal da ashan ma tamut. Lanu hukuma de batal. Jabu ita, UN gad araf zol bi kalam hukuma, ma kalam gabila. Ita gad fi mal da ashan hukuma de. UN de ma majanin. U lo fi kasha gad amulu fi mal ta UN de ashan yamshi shakalu Nuer, kalam de lazim kalam le UN. Kalam de lazim kalam le UN. Lo fi kasha gad amulu fi hosh ta UN, de illegal, illegal, bara ganun. Kalam de tawali bi jib sanction le Agwelek. Bi jib sanction al kan mafi le Agwelek, de bara ganun. Agwelek ma bamsik kasha le iyal ta Shuluk ashan yamshi shakalu Nuer, kulu kulu. Agwelek ma yamsik kasha le iyal ta Shuluk, iyal ta musakin, ashan yashakalu Nuer. Mafi Nuer gad fi aradi bitana. Kede Salva Kiir yamsik iyal bitau bi kasha fi Bahr el Ghazal. Salva Kiir yamsik iyal bitau bi kasha fi Bahr el Ghazal. Agwelek ishil musuliya ta shakal le? U Salva Kiir fi. U Denka fi, Denka gabila kebir. Denka akbar gabila. Uman indu adad sukan al mumkin yamut. Le Shuluk ishil mushkila de? Mushkila bafdal bena bukra ma Nuer. Mushkila ma bintahi lanu nahnu jiran ma Nuer. Le na amal kalam ze de? Shilu kalam de, al ma de shilu. Ita zol bi jarib kalam de, ita mut bi kilif. Ita shilu gade ta shil sila de, ita fikir fi iyal bitak. Aktar min 300 Nuer kan shalu yom dak. U de Nuer besit bas ya ja. Just imagine Nuer alela lama, Gatwech Dual, Riek Machar, Stephen Buay, Nuer kulu lama. U gal ba duwal yal yaman moj ke pek. Ila ta amal nafsak ita zol ta tarada. Hukuma da amalek shunu kwes? Hukuma alela ita ma taba le dola. Lanu ita gaid fi idara ta UN, ma taba le dola. Ayi zol gaid fi idara ta UN ma taba le dola. Lanu dola da lo kan dola kwes de, kan UN ma baji ashan idigi maya. Utum dubat ta Agwelek de, gabal utum ma wada talimat le jej de, awlad ta Shuluk de ashan shakal Nuer, ta sal nafsak. Ita mashi tishakal bi ajil shunu? U Nuer mafi fi aradi bitana. Utum Nuer kaman, you must be warned, jej bita SPLA-IO. Ashan ana gul Shuluk ma bi dakal bi shakal da, Shuluk bi dakal. Ya de tariga Agwelek bi dakal. Listen carefully. Liang na ma ga. Lo utum darab Shuluk, Shuluk bi dakal. Shuluk indu difa al nafs. Difa al nafs. Lo utum darab muwatin ta Shuluk, lo utum shal haja ta Shuluk, lo utum hajam Agwelek, Agwelek bi shakal. Ma ta abaj Agwelek. Liang na ma ga. Ma ta abaj Agwelek. Amshi fatish mal ita gaid fatishu de. Ma ta abaj Agwelek. Lanu lo ita abaj Agwelek, Agwelek deserve a right to self defend. Lo ita abaj Shuluk, himaya ta Shuluk fi yed ta Agwelek. Ita abaj Shuluk, shala ibra sakit ita shalu, Shuluk bi shakal. Don't do that. Thank you, guys. Thank you. We will do our best. We will do our best. We will do our best.